تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 483. در این برنامه هنرمندان احمد عبادی، اسدالله ملک، فریدون حافظی، منصور صارمی قسمت‌هایی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 483 تکنوازان.